Oi lugu, jini de ning ang khe kharmin sainthi ma nangma. Dai, niya kha de khna. Sainsi khali Khainsurima jang Laigreng lugu hamsining hambine. Ning jang ang lai. Ode nalai bo makham songlai Khainsurima ning songre ne. Laigreng khe songriya. Ode sainsi khali Khainsurima dugrumani thangba ha Laigreng, ai, ang bo dini de makham song nangkho. Baohi, wai sumani, wara bre bade. Laigreng se khamkhu langkhane. Kharmin de listening go. Ei lugu, niya de, ang bo thangma kha. Ama yang khe joma se. Niya de dakna phaiphin bo nang de. Lugurao, elei ning kharmin nari phalang nang. Hamsi hamsi, ani channel khe subscribe khlai. Juthai.